या कहानी एक माड़ साहब की है। अभी माड़ साहब है ने, था तो दिमाग से बहुत तेज, मास्टर हुण दिमाग से बहुत तेज रे ज है। जदज भी बच्चा ना के पढ़े लिखे ने होशियार बनाए, पर थोड़ा कंजूस था। हालांकि बहुत सारा मास्टर ना कंजूस रहे, मास्टर ना के नाराज कंजूस रहे। तो उना माड़ साहब का घरे है ने, उनका नाना घरे नानू आयो, वे दादाजी बनी गया, तो साथ का मास्टर ना नी मान्या, "माड़ साहब पार्टी देनी पड़ेगी, नी, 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 माड़ साहब पार्टी देनी पड़ेगी।" ने माड़ साहब को पार्टी देने का नाम पे जीव निकले। तो उन्ने क्यो, "यार, नी यार, नी यार," तो कहे, "नी, देनी पड़ेगी।" उन्ने क्यो, "चलो एक काम करो, तमारे सबके घरे ले चलने अच्छी बढ़िया चाय पिवई दूं।" तो बाकी मास्टर ना ने सोचो कि भागता भूत की लंगोटी ज काफी, पार्टी तो माड़ साहब देगा नी, चाय की चलने दो। तो सगळा चली गया माड़ साहब का घरे, ने माड़ साहब भीतरे गया, ने मास्टरनी माय के, के चाय बना अच्छी सात आठ कप। तो मास्टरनी माय कहे कि "म्हारा राम जी, तम पेला देखी तो लिया करो व्यवस्था, ने फिर पावणा लाना था तमारे। घर में शक्कर को बारियो ओंदो पड़ियो, ने तम पावणा ले आया, अब चाय कैसे बनूं, शक्कर ही है नी।" तो माड़ साहब ने कयो, "तू तो चाय बना, फिक्की बना, हूँ सब सलटे दूंगा। म्हारो दिमाग कदे काम आवे, तू तो फिक्की चाय बना।" तो मास्टरनी माय ने फिक्की चाय बनी दी, अन माड़ साहब ले गया, अन उनके सबके वहाँ चाय दी, अन के, "देखो रे भाई, इनमें से एक कप चाय फिक्की हुई सकती है, अन बाकी मीठी है, अन जिके वहाँ फिक्की चाय आई जाएगी, ओके अगली पार्टी देनी पड़ेगी।" हाँ भैया, सगळा माड़ साहब ना ने कप लिया अन चाय पीता जाए, पर कोई भी माय को लाल न्यू नी के, के म्हारी चाय फिक्की है, अन सगळा फिक्की पी रिया है, या माड़ साहब के मालूम है। हाँ, और एक मास्टर ने तो नेठू ज हद कर दी। अरे के, "यार दादा, भाई चाय घणी मीठी बनावे यार, नेठू मतलब सेंत कर दी यार।" अन सगळा चाय पी गया, पर कोई ने नी की कि म्हारी चाय फिक्की है, कि माड़ साहब तमने फिक्की चाय पिवाड़ दी। यो रे है दिमाग, माड़ साहब को दिमाग। हाँ, जय राम जी की। पर सगळा मास्टर साहब उनके बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद। कि निरखा गा गदड़ा का भी नी आवे, उना छोरा ना के भी तम भणाओ लिखाओ, जिके अपना माय बाप भी दिन भर निकम्मो निकम्मो कहे, उके तम शिक्षित करीन समझदार कर दो है, इका लिए तमारे गुरु की पदवी दी है, अन तम भगवान से भी ऊंचा है। जय राम जी की। समस्त गुरु उनका चरण में सादर प्रणाम।